Tini nokha sakol tei chi March, saisini bo sikol tei broi. Boro wo chini para joto, Guinang para ni brouh. Aska sao kthumlaima thangmo ni kau no, joto no ha ni lugo brouh no siri choungmo tongo. Aini mung khe Mr. T Lal Dingliana Bru sei. Ang khe signatory, abo ni loge wo boro ni Silachara ni in charge. Khe boro ching souhphailaimo khe December nokha sal dou, saisni bo sal rao khe keha. Khe Tripura, Mizoram, central government, chini Bru ni houhgra rao. Mizoram wo le chung le thanngsi ya. Thanng mani khe, tongma mani khe khaukchui mang haba hing khe, joto nangkhruhlaimo bai, Tripura sorkar pho, Mizoram sorkar pho, central sorkar pho, chini houhgra rao pho, Tripura no tongnang si thou, tongma nai ong si thou hing khe, tongphu rao ri no chung tong. Abo ni loge wo jila jila tongma ni panda wo ri ha. Khe boro district kebroi. Chung no saikhuomo, North district, Dholai district, Gomati district, South district. Khe boro bsing wo taoh bo zaga khe Gomati district. Bo khe second location se. Keha ma khe West Kalajhari tong ou. Aro khe second location. Khe boro tongmo khe taoh wo nouhthai rzangnoi kurtham no. Khe boro ching tonglaimo wo kaham ma khe semai borsa, semai borsi chini ching tonglai ha. Khe taoh pho no nouhbar hamya kroi, kaham no. Khe abo semi ya phuh wo chini jang Groinang para ni, keha kenoi tui hokung ni thanng thing yo, brao ni bike bai, scooty bai khe thanng phuh wo chrai keha no lama hoihlaimo hoih krolai ha, aro hoih krolaimo sa daganglai ha. Khe aro daganglai thanng khe, khe khupor no, khe aro zaga wo no sa, kauma salaimo wo, bchilaimo kom ong ha. Khe abo no chikisa ni baoh panda wo khe, hospital rao pho no hoih ya ha. Khe abo pho no hospital wo pho thannglai no, je jugalai ha. Khe abo ni loge sa khupor mailaiphi ha. Khe ambulance ni aja ni houhgra rao phone khe sa khe, tma ong mi, tma ong mi souhlai khe, abo no tre chini para ni juai rao pho, saoh ni brouh, jang de jang de khupor maithao ya hing khe, aro no, thanngma, thanng ye, chini brouh no, raoh ya dang to ha, bing de ktai de tini, ma hing nai, jobori last de ong to ha, thanng nailai ni nailai phuh khe, aro ni brouh rao, tito mung ni brouh rao khe, brao ni sahka wo, je mai mdei khe bandong hing ye choung ye, brao aboro yak tang ye taoh wo bike khongbroi pho bagra chih slái ya khe, thana wo taoh wo tong ou. Are ong pho chung abo bike bagra rao pho taoh wo chini loge wo tong ou, brao pho mungha hamya choung ya. Akhe abo je brouh chrai no thanng ye, nang dei thanng rao pho khatong ye nang sam ya, bini mung se accident se, nang sa dei tha, arpho tini jora wo chung kaham khe no kauma salai ni tha. Khe tai chung kauma salai thanngmo khe, Korbuk SDM dei chung thanng ha. Khe aro wo chini SDPO pho tong ou, chung kauma salai ni phuh khe, SDM khe chung no sanang ha, nrao ro tongrilai ga di. Aro ni situation chung nai hing ga no hing khe brao le phai ha. Khe abo ni phaimo ni loge wo khe, ching, gbang balu ya bai khe chini khna tha, ro tito mungha rao chung no sa ya, Sornathi go back. Khe Sornathi go back. Kaugboino na bo sikol phe balai thanng phuh le Sornathi bung mai ou. Khe taoh le chini thing yo Isor ni asirbad bai joto nangkhruhmo wo PRTC, ST, abo dei khe ration card pah mai thanng ha. Khe bo saha location kring chiktham broi wo keha, keha ni district ni brouh pho, keha ni district ni brouh pho Sornathi si ya, je tito mung brouh rao chouh se chini Sornathi tong. Army tini, boro wo Tripura tongnai, chini takhu, uaingsa pho tong ou, Rupini pho tong ou, Debbarma, Halam, tini gbangma rao, chini brouh ni je pho se Sornathi si ya. Brao chouh se Sornathi. Are pho tini wo chung phelaimo ni bsing wo, chung no brao boro ni baihkhouh ni thanng thou, nokha taksua bai khe kso thanng thou hingmo, ching mani mai ya. Ro no bkhrouh jabon, mukhrouh pho ye ro no tangcha ni tuicha ni chung phai ha. Bo sorkar no asa se phai ou. Tito mung brouh rao no chung gingsa nai bai, brao no phela nai, brao ni ha sihla ni phai mi ya. Tini jora pho 1 inches pho keha ni ha pho chung lai ya khou. Keha ni mphang pho ching kong ha pho tang ya khou. Kaham khe je sorkar diversion khemo ni bsing se tong khou. Adar ya lugo rao. Are ba wo chung no brao ching pherao thanng di mo. Nrao pherao thanng de, thanng de mchu, mchu ya na le ne? Are mi joto, ani brouh rao si thou. Keha pho pherao thanng mchu ya, brao bai phelai pho mchu ya, brao bai balai pho thanng mchu ya. Phung sarui sorkar tini baohmo cha ye no, bihih bsa la ye bora rasi. Tini msung thai mailai ye, para ktor, tongthao ha cháthao ha khe, ron tito muhtha ya. Tini jang, sahka bai, tola bai, Joton Bari, Notun Bazar, Korbuk pa ha khe ye, ching boro no tonglai ni hing choung ye tong ou. Army tini joto media lai phlari ang samchungmo. Kringha zaga pho sorna tini mmung kroi khang tongmo. Tini chini to, tito muha rao se sa ou. Army chini mkha sa ha. Nang mkha sa ou de sa ya de? Bodei khe tini ching je sorna tini mmung ta kuning tho. Tini bo joto nang mistake sai. Kau boi no tai sa, bo sikhol phe bang bo le ching habak tei bo khlai. Tao chini ration card tong ha, PRTC tong ha. Army sorkar rao kau sa deramo tong mi ha se khe, brang sahka bo chini je brao ni sahka tma action lanai tong abo nai ningthou. Khe chini brouh pho kromo de ha, sa kromo de tong ha se khe, bchi ri nai tong khe bchi ri ni ongthou. Snanai nang khe chung snanai chung ready se. Tao pho chini sorkar kau kchaina wo kauma salai, chung kauma salai nai. Chini lugo rao keha pho bulai pho phai ya, touhlai pho phai ya, da tui phainai pho kroi, sing tui phainai pho kroi, slái tui phainai pho kroi, tih lau tini jomo kar khe pho phai ya. Mang khe chini sorna tini yong bo karon khe mkha samo ni tate phailai se. Ong baoh ye, tini boro prosason phai tongnai, tini boro joto phai nang no pho khakchangmo kau ya phai mchu ou. Mami sorkar rao nrao kaham khe chini no changma bai khe samung tang ni ye nrao msaoh ya phaimo, nrao samung tangmo ching nuh ye betha khakchang ye ma tong ou. Kha biching kha, mkha sa ye tongphi pho no, nrao thing yo ching khunju souh ri mchumo le. Bodei khe kringha location pho tang ningthou. Bodei khe, kau pho ta baihkhouh ningthou, te zaga pho no. Army tao wo chini mma-mpha rao, bini bali ya bung tongnai pho tong ou, ba khe tui khau tongnai pho tong ou, ba khe nuhsih bla tongnai gbangma tong ou, are pho mkha samo ni tate wo, horja aichouh pho hing ya khe ching thumlai ma tong se. Are pho tini wo chung tre uhe kau samchumo khe, chung phehlai ni nai ya, chung bahlai ni nai ya.